Ffuɣn ilmma s yan udɣar lli mi ttinin Gatsimani. Iknu lmasiḥ s wakal ar ittẓalla. Ɣakudan ad d-ruḥn middn ggutnin, inmɣurn n tgmmi n Rbbi d imxaznin, asin-d iɛmad d tuzzal. Izwur-asn-d Yahuda. Iftu-d s dar lmasiḥ isllm fllas. Inin-as: Nra Yasuɛ. Yini: Nkkin a igan ɣwalli illan. Lliɣ sfldn i wawal-ad wrrin tiɣurdin ḍrn s wakal. Yajj-tn lmasiḥ a t-amẓn, assn-t s izakarn. Awin-t s dar inmɣurn n tgmmi n Rbbi. Inkr kra gitsn ar fllas ssufusn. Dln-as udm ar t-kkatn s ibariqn ar t-saqsan: Iɣ tgit nnabi, ml-ax manwa k-yutn. Lliɣ d iɣli wass, awin-t s dar Bilaṭus lḥakim n Rruman. Actkkan srs inin: Nufa-n argaz-ad ar ijllu ayt tmazirt-nnx. Yawi-t Bilaṭus ar t-isaqsa f ma iskr. Ikk imikk iwrri-d yini-asn: Ur gis ufiɣ kra n lɛib, rad as-rẓmɣ. Nkrn mddn ɣakudan ar sɣuyyun ar ttinin: Sitti-n fllax argaz-ad, agul-t f ugjdi a immt. Yiri Bilaṭus a irḍu mddn. Iwṣṣa iɛskrin a t-lxdn s ukuray. Isffuɣ-t ilmma a immt f ugjdi. Skrn yan ttaj zɣ uzggwar, gin-as-t f ixf. Slsn-as yan uhdum izggwaɣn ar as-ttinin: Sslam fllak ay agllid! Ar t-kkatn s ibariqn. Ssufɣn-t ilmma, yasi yan ugjdi n ukccuḍ, awin-t s yan uwrir lli mi ttinin Gulguṭa. Adɣar-an aɣ tt-in ikka ifka Rbbi izimr i Ibrahim ad as-iɣrs ɣ lblaṣt n yiws. Utn-as imsmarn f iggi n ugjdi, aguln-t. Yall lmasiḥ awal-ns yini: Wa baba Rbbi, samḥ-asn, ur akk ssinn mayad skarn. Aguln ula sin imxxarn f igjda ɣ tama-ns. Awin timlsa-ns, grn-d fllasnt asɣar. Ijra kullu mayad f a yafu maylli fllas nnan lanbiyya ɣayd izrin. 3 tassaɛin ar gis ttmnadn ar gis ttnaẓn inin: Ijjnjm wiyyaḍ, inyat-as a ijjnjm ixf-ns, iɣ iga lmasiḥ amẓlay n Rbbi. Ḍrnt tillas ɣ tmazirt kullut. 3 tassaɛin ur tsfaw tafukt, ɣmklli ittyaran ɣ warratn lanbiyya. Fllas af isrs sidi Rbbi ddnub-nnx kullu waɣ. Yut ilmma lmasiḥ s yat tɣuyyit yini: Wa Rbbi-nu, max a yi-tflt? Acku ifl-t a yasi lɛqubit lli illan f ddunit. Ijru-yas kullu ma fllas nnan lanbiyya. Yini: Ha-yyi rufiɣ. Mddin-as-n iɛskrin yan ucrwiṭ gis aman n lxll. Yall awal-ns ɣakudan yini: Yufa. Wa baba, ɣ gr ifassn-nnk aɣ fkiɣ rruḥ-inu. Issknu ixf-ns, issufɣ rruḥ-ns. Ɣakudan a immussa wakal. Yut ucrrig lxamiyya ɣ tgmmi n tẓallit lli ibḍan adɣar n Rbbi d win mddn. Lqbṭan n iɛskrin lliɣ iẓra mayd ijran, itɛjjb bahra yini: Ṣṣaḥt argaz-ad iga win Rbbi. Ddun iɛskrin, rẓin iḍarn i sin imxxarn lli illan f igjda ɣ tama n lmasiḥ. Amma ntta lliɣ t-in lkmn afin-t-in immut, ur rẓin iḍarn-ns. Iruḥ-n yan gisn, igwi-t ɣ tasga-ns s uḥric. Ffin-d gis idammn d waman, ɣmklli ittyara ɣ warratn lanbiyya: Ur ra irẓ kra n ixs ɣ ixsan-ns. Ittyara dax: Rad ttmnadn ɣ walli syagasn. Tiɣurdin n mayan uckan-d sin imumnn, Yusf gu Rrama d Niqudimus. Awin ddat lmasiḥ, kfn-t, srsn-t-in ɣ yan umḍal iga ifri ittawɣza ɣ ujarif. Sknukin-d ifir mqqurn f imi-ns. Ddun imxaznin ɣwin fllas tiḍaf.